Kitabu cha Maira, muryango wa 103, mustari wa 1 hadhi wa 22. Mulike Bwana, h'ewe roho yangu, zhosi virizho ndani yangu, navirilike dzina ra kwakwe eri. H'ewe roho yangu, mulike Bwana, na usisahau mahendoge gosi madzo. Iye ananisamehe makosa gangu na kunihoza makongo gangu gosi. Ananikombola kula na mbira na kunijalia udzo na mbazi za kwakwe. Anagadzaza maisha gangu na maut'u madzo, hatha ninasala mutsanga-mutsanga na mwenye nguvu here ng'wee. Bwana nde ahendaye maut'u ga hachi, na hukumu ya hachi kwa osi maonerwao. Wamumanyisa Musa ngira za kwakwe, wanyesa Aiziraeli mahendo ga kwakwe. Bwana athele mbazi na nema, k'ana koro za hehi, na ana mahendzo manji. K'alaumu kila wakathi, na koroye k'aitoa kare na kare. Iye k'afuhendera karakara na dambi zehu, hedu kufurihiza kulingana na uthiriri wehu. Here viryahu dzulu mulunguni kurizho kure na dhunia, ndizho udzo wa kwakwe urizho mubomu kwa ao mamwagohao. Here viryahu mwamborero wa dzuwa kurizho kure na mutserero wa dzuwa, ndizho aikazho dambi zehu kure naswi. Here viryahu bimut'u aonerazho mbazi anae, ndizho Bwana aonerazho mbazi ao mamwagohao. Mana iye anamanya faumbwa na noni, anakumbukira kukala siswi hu mitsanga. Maisha ga mudamu ni here nyasi, ananawiri here luwa ra mundani, lupeho lukipiga dzuluze na rikangamika. Hat'uhe k'ahaonekana kaheri, ela udzo wa Bwana unatoa kare na kare kwa aryahu osi mamwagohao, na hachi ya kwakwe inadumu vizhazi zhosi, kwa ao magwirao kilagane cha kwakwe na kukumbukira kutii amri za kwakwe. Bwana adzaimarisha kihiche cha endzi ko dzulu mulunguni. Iye anathawala dzulu za vit'u zhosi. Mulikeni Bwana, henwi malaika a kwakwe, ninwi enye nguvu, muthuwao mahendoge na kusikira malagizoge. Mulikeni Bwana, henwi jeshi rosi ra mulunguni, ninwi ahumikie muthimizao mahendzo ga kwakwe. Mulikeni Bwana, ninwi zhumbe zha kwakwe zhosi. Mulikeni kila hat'u mukalaho kahi za uthawali wa kwakwe. H'ewe roho yangu, mulike Bwana.